Apalagi kita nang umat muslim, nang senang membantu langgar dan sebagainya. Maka banyak-banyak, as-sadaqatu tarfa'ul bala, sadakah tu manulak bala untuk bala. Ayo, lakasi kita mulai acara pada malam ini, malam yang pertama dalam rangka menggalang dana untuk langgar Baitur Rahman. Silakan. Iya, masya Allah, luar biasa. Ya, betul. Hari ini malam pertama kita acara Pasar Sajumput Palampitan. Pasar Sajumput Palampitan. Iya, sebelumnya kita mulai, ulun himbau dulu buat para penumpang lelang yang mungkin masih berada di kejauhan daerah untuk mendekat. Ya, betul. Dan yang sudah dekat daerah untuk merapat pada malam hari. Iya, betul banget, betul banget. Jadi kita berpesta tapi kalau saya kan berlomba-lomba dalam kebaikan. Kebaikan. Ayo, buat bos-bosnya nang masih di rumah, bangun pulang, bangun pulang. Bangun pulang. Kurang ibunya, sayang. Iya. Ya, betul. Ayo, bangun pulang. Malam ini kan beda lagi, ya, Mas? Iya, malam pertama ini baru, iya, pertama kawin masih ragu-ragu. Malam hari ini kita bawakan perangkat oleh nang luas-luas, nang langkar-langkar, nang pegal-pegal, nang ligo-ligo. Oh, masih. Nang kacil-kacil mulik sasak di, iya, bawah. Masya Allah. Langsung aja kita mulai acara lelang pertama. Pertama. Hasil lelangannya dari Muhammad Takir. Muhammad Takir. Takir. Takir, Takir, ya? Iya. Oke, yang pertama, Gang Nangka, bingka nangka gula bang merah. Masya Allah. Uma ai. Nyaman benar. Bagaimana di Gang Nangka, hadiah bingka nangka pulang, uma ai. Makan gang nangka, benar, pakai langkar bini, mambabab ada bini. Lanjut, Gang Durian, ini, Pak. Salah, ada kepala bingka, gara-gara nangka, bingka. Gara-gara nangka, bingka. Ini, bismillahirrahmanirrahim. Bingka mamancah bujang, langsung senang, karena yang baik, karena anda haraga. Berapa? 200. 200 sebelah kiri, kurang pun. Makanya, Mas, 200. Langkar banyak urangnya. Berapa lain? Hah? 300 kah? Masya Allah, 200 sudah sebelah kiri. Mana jejak langkah yang lain mengikuti nang 200? Lihat sebelah kiri dengan berdendang lelang, dengan balenggang menjoknya 200 ribu rupiah. Kurang. 200 ribu rupiah sudah. Berapa yang lain? 200. Masih ada tambahan? Nang sabelah kanan handak lagi. Bingkanya ganal banar, Pak. Ih. 200 saja lah, Nyan. Ulun bangga banar bubuhan Pasar Sajumput ni malihat. Nah, pertama kali kita ganal-ganal wadainya. Berarti harap-harap ulah wadai. Iya. Rasanya nyaman, warna ganal-ganal. Oh, wah. Di lain-lain halus-halus gitu nya. Nah, yuk, sudah. 200. Ahmad, di mana lu? Ayo, kasih 200 sudah, luar biasa. 200. Malam kemarin kita di Tampulang dua malam, habis di Bararawa dua malam, udah nang ini pulang dua malam, langsung ke Halung, langsung pulang ke Bahuang, langsung pulang hari Kamis di Haruyan, malam Jumat bermain di rumah masing-masing. Iya. Tuh, hari Jumat musuh. Ini, tatawa di dunia sini, ha. Gini-gini, tatawa. Ini tatawa. Jadi kita tuh nyari-nyari tatawa. Eh, itu yuk. Iya, ya. 210. 210, 210. 210. Tadi kan 200. Tangah. Dua dua, dua dua. Dua dua. Dua dua di seberang sampai. Luar biasa. 220, tak boleh, tak boleh. Nyari nih malah, selawas tuli kan mendengar. Dasar bujur, Pak. Ayo, talinga aku sulit. Tadi tarak nih, talinga. 220. Dua lima. Dua setengah. Dua setengah. Ayo. Eh, iya, apa tuh setengah, Pak? Iya, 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 iya. Luar biasa, dua setengah. Iya. Mantap. Dua setengah, Arel. Bungas benar orangnya. Langkar. Rambutan bibinian kok. Dasar bujur. Dua setengah. Dua setengah. Ayo, tambah 20. Yang sebelah kiri mana mau mulai ya, kan? Ini malah. Ih, sudah dua lima. Dua setengah. 250. Bila 300, nukar dukung, mau masyarakat. Maka sama dukung. Iya, iya. Sama dong. Nang penyungguh masyarakat udah 300. Ayo. Apa kenalannya, Bapak? Oke, ngarannya Sari. Sari apa aja? Bila baisukan, Sari, Saridon. Bila tengah hari, Sari Rapat. Bila kamarian, Sari Gading. Bila malam, Sari Gela. Tengah malam, Sari Gurit, manahani. Bagus tuh, lihatnya. Dua setengah. Dua setengah. Ada orang 300. Dua setengah, saparapat juta. Saparapat juta. Sapa lagi 250? Dua setengah. Sajuta kurang tujuh setengah. Banyak lagi kurangnya, jelek. Eh, nyaring-nyaring aja, apa tapi jauh? Berapanya? 300. Masya Allah. Masya Allah. Ah, pada apa kenalan orang, iya, yang bangkang nih. Dia namanya singa apa sih? Belajar cocok di malam bintang kalau tinggal. Kami, kami latihan. Singa, singa. Singa, singa. Sudah. 300. 300. Satu kali. Ada kali kita, Pak? Dua kali. Lu larang nih supaya lakas punah utang pendidikan. Iya. Ayo, kasih. Tiga kali pertanyaan terakhir. Tiga. Dua. Tiga. Silakan. Dua. Atas itu tiga kali, ya. Membuatnya 300. Tepuk tangan semuanya. Luar biasa, yang bertepuk tangan mudah dapat pahala. Yang menyawat 300 mudah panjang umur. Wah, sehat dan sama badan. Benar, alhamdulillah. Ayo, kita bareng, yuk. Yang selanjutnya lagi hadiah datangnya dari Ahmad Mujahid, Gang Nangka, bingka nangka. Oh, Gang Nangka. Wah, Gang Nangka. Nangka barang mambubul kada milik, Pak ai. Oh, makanya barang kada betul hidupku deh, ya. Uma, raminya buahnya situ berebut, berebut BLT. Pokoknya, pokoknya. Oke. Satu biji bingka nangka, lemas nangka bainang, bainang, bismillahirrahmanirrahim. Ada harga. Berapa? 50. 50. Murah banar acan, acan berapa sekilo? 100. 100. Tertinggal lalakian. Dia baparakan kita, ya, dia jauh dari kami. Baparakan kita, ya. Oh, baparakan. Baparakan kita, baparakan, baparakan, ini baparakan. 100. 100. 200 kah? 100-nya. Bingkanya kan, oke. Nah, mau ulahnya, mau Pasar Sajumput ini luar biasa. Pasarnya sajumput aja, tapi yang terkenal luar biasa. Iya, iya. Sudah 100. 100 ribu rupiah. Di Danau Panggang tuh terngiang-ngiang Pasar Sajumput nih. Luar biasa. Sudah 100. 100 ribu rupiah. Ada lagi yang mau nambahakan? Bila 300, nah, halus ulama tarang. Ini bujur halusnya kan dikenal. Ada kenal. Nah, hanya lulus SD, Pak. Sakulah pasantren. Oh, ya. Sudah 100. 100 ribu rupiah. Eh, mana lain? Oh, iya, bingkanya kenal, 100 aja, kan? 100 aja, Pak. Sudah 100 ribu. Ya, bingkanya. Nah, bingka kacil. Bingka kacil, tadi kenal, kada kacil lah. Dikenal bingkanya. Sudah 100. 100. Mana bubuhan bos-bos tokonya? 200 aja. Iya, 200. 200. Masya Allah. Gimana tuh? Tuh, sebelah kiri. Tuh, belah kiri, hidung kiri. Orang pakai tangan aja tanpa suara. Oh, iya. Eh, balik kanan. Iya, iya. Tapi 200. Mereka tahu aja. Luar biasa. 200 ribu rupiah. 200. Jangan salah, ya. Iya. Oh, iya. Tadi udah mau nonton juga sih. 200 ribu rupiah. Eh, mana lain? Sudah 200. 200 ribu rupiah. Bagi yang ingin menonton di YouTube kita, ada channel Aam Danau, silahkan di-subscribe ya. Channel Aam Danau, N-N, Pak, channel Aam Danau. Banyak sudah mengatasnamakan nama ulun, tapi ulun kada dapat nama apa, ulun hanyar baulah YouTube ulun. Nah, mudah-mudahan ada nang maras kasihan, mensubscribe-kan YouTube ulun, nang ngarannya channel Aam Danau. Sudah 100. 100 ribu rupiah. 100 ribu. Eh, 200 dah. 200 sudah. 200 sudah. Nah, error memorinya. Aduh, hai. 200 ribu sudah. 200 ribu rupiah. Apa kabar sebelah kanan? Satu kali. Dua kali. Tiga kali. Harga yang terakhir. Iya. Penjelasan tiket 200 ribu rupiah. Sudah. Amin, amin, amin. Terima kasih. Mudah-mudahan panjang umur, disehatkan badan, masuk surganya Allah, kemudian baginda Rasulullah, hartanya banyak bertambah, amin ya rabbal alamin. Siapa yang tinggi malam hari? Lanjut lagi. Iya. Yang selanjutnya lagi hadiah datangnya dari Yulan Gang Nangka, jar. Umai. Satu biji roti brownies bungas langkar, bikin bentang-bentang langkar bungas, urang langkar jua. Ah, Pak. Iya. Nang makan bujang masih, ulun bujang jua. Aku bujang jua. Bujang jua. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Roti nang bungas langkar, bentang-bentang langkar harga. Berapa? 50. 50. Woi. Rotinya bungas langkar. 50 sudah rotinya. Biasa mampir kali di Gampangan. Amal jariah nang kada ada putus-putusnya. 100. 100. Datang tarus luar biasa. Roti bungas baik, 100 sudah datang lain. Apa kabar yang lain? 100. Ayo. Roti sayangnya. Roti bungas 100. Mana bubuhan Gang Nangka? Iya. Gang Sawo. Gang Sawo. Gang Kuini. Gang Durian. Gang Bilungka. Gang Bilungka, Gang Kuini, Gang Nyiur. Gang Kelapa. Ayo, makasih. Gang 100 ribu sudah. 100. 100 ribu. Gang Katapi mana? 100 ribu rupiah. Oh, benar, Kak. Siap. Sahutiakan di lain. Pak, benar, Pak. Tiga, Pak, benar, Pak. 100 ribu rupiah. Oh, nanti kejauhan sebelah kanan sana, sahutiakan lagi. 100 roti, Pak, roti brownies. Iya. Mana? Harganya lagi? Di sebelah kanan, sebelah kiri. Tambah 10, 110. Iya, 110. 110, ya. Di Quran tuh ujar Allah, "Bismillahirrahmanirrahim, man ja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha." 200. Hah? Banyak aja. Barang siapa buat satu kebaikan, 10 gandanya, ujar Allah. Oh, berarti dia bawa 200 tuh 10 kali lipat, kita dilipat gandakan lagi. Sudah. Sudah 200 ribu rupiah. 200. Satu kali. 200. Ada kali tambahan, Pak. Jangan takutan, baik. Ada. Kada ada sejarahnya orang miskin karena bersedekah, nilai. Malah hartanya ada bertambah. Sudah 200. 200, satu kali. Dua kali. Tiga kali, benar, tiga kali. Tiga kali. Oke, orang kaki lemah. Baik, tepuk tangan, semuanya. Terima kasih. Luar biasa. Kita doakan mudah-mudahan akhir kita panjang umur, disehatkan badan, dimasukkannya ke dalam surga Allah, bertemu dengan baginda Rasulullah, hartanya banyak bertambah. Wadai berapa menit ya? Informasi aja lah, supaya kawa kira waktu. Iya. Oke. Bagi kita nang selanjutnya, hadiah datangnya dari... Oh, nang itu. Oke. Iya, iya, itu ya. Nah, itu anak undang ya, kedua ya. Wah, undang galah, undang galah. Hadiah datangnya dari Jenang Asit Warung. Jenang Asit Warung? Iya, satu talam nasi, nasi lawan undang galah. Tiga ikung kan tadi? Tiga ikung, sudah. Tiga ikung. Oh, Masya Allah. Mau, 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 mau. Jangan, jangan. Jangan, undang. Undang kok. 200 ya, Pak, coba. 200. Kalau bener lain, 200 dah. 200 sama kecawan undang orang lain. Ayo undang. Iya, oh, iya, tapi Pak, ingat, penyadul. Banyak tuh, Pak. Apa tuh? 400, banyak aman. 500. 500. Mana iya? Iya, mana iya? Sampai ngaran kawan. 500. 500, kalah ya, Bay. 500. Ayo, Bapak Gini. Setengah juta, setengah juta. Mana nama mulai? Nama mulai 200 ramai. Memulai aja kawannya orang dapatnya. Mau mencari aja kawannya, kada lagi makan ininya. Eh, pikir sana, pikir sini, pas paling orang. Kalau mau tunjuk, apa dia? Tahingus latihannya. Paling pak, paling salah tahu. Nah, kayak hai. Itu pengalaman banget kalau banyak. Masya Allah. Ada dekat tangannya sisi pintarnya. Sudah 500. 500. Bila 1 juta bertiga makan, Pak. Ayo, ketiga langsung bila dua kan. Bila 2 juta bercium. Lawan panitia. Bukan panitia. Oke. Bukan panitianya. Sudah. Sudah terampil ya. 500. 500. Karena musuhnya 400 mana? Jangan bakal dia. 400 mana? Nanti 300 mana? 500 ribu rupiah ini ya, Pak. Percaya loh. Kita Sajumput di pilihannya mari-mari. Eh, ini 300 ya, Pak. 500. Tiga ikung, tiga ikung maksudnya. Tiga ikung undangnya ganal-ganal. Bisa benar ngeles lah. Eh, kenapa tuh? Oh, hai. Kenapa tuh undangku tadi? Sudah 300, 300. 500. 500. Lima. Mana lagi ya, anak undang, ya? Ayo, Bu. Tiga ikung, kira-kira gampang. Tambah lagi, boy. Ayo, Bu, 500, Bu. Jangan bakalah bayar undang ini, pas bayar. Maksudnya setengah, Pak. Ayo, Bu. Berapa? Antar. Sudah 500. Bila 600 bulih diantarakan. Ya, bila 500 berdua mantar. Bila 1 juta aku matar gue bergulung. Sudah tahu, kenal dulu. Nasinya tampur aja dikit. 500. Bapak kan undangnya pulang. Emang undang, undangnya kalau ini pulang bukan. 500. Tambah lagi. Sebelah kiri mana, Kak? Nang di kiri mana? Ayo, sudah 500. Sama 500. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, dua kali. 500, satu kali. Dua kali. Dua kali. Tiga. Tepuk tangan harga tertinggi. Tepuk tangan semuanya. Luar biasa, kita doakan yang ibu-ibu mudahan panjang umur, disehatkan badan, masuk surga ya Allah, berkumpul dengan baginda Rasulullah, hartanya banyak bertambah. Amin, amin ya rabbal alamin. Insya Allah, bulih kabul, bulih, bila menyambut, didoakan. Amin, amin. Jadi nama anak telur atau taruh tadi silakan. Ini ada sorban guru tadi loh. Eh, jangan aja dulu. Oh ya, kita jalanakan dulu. Nah, bila pian membuat di sorban ini di dalam sini, umur guru saya raja. Dijalanakan panitia. Ini kita bacakan salawat dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan yang membuat duit dalam sorban ini panjang umur, sehatkan badan. Allahumma sholli ala Rasulika Sayyidina Muhammad. Yang membuat dalam sorban ini kabul hajat dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Allahumma sholli ala Rasulika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang membuat di dalam sorban ini, mudahan hidupnya babarkah, usahanya lancar, sarang walidnya babanyak, dagangnya laris, apa hajat-hajatnya terkabul dan tercapai. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Ulun akan membacakan salawat hajat dan juga akan membacakan satu kali salawat sampai dengan 40 kali hatam dalailnya. Ya, silakan diidarakan, Bang. Iya. Buat guru kita yang di belakang. Iya. Buat guru Seraji. Bila anak-anak pai sina, kulilingakan pai sebelah mana. Iya. Itu bulih, anu, tentang Makkah tadi. Itu benar berkah ini. Iya. Iya, orang tentang Makkah. Iya, berarti tadi kita langsung lanjut ya. Iya. Hadiah datangnya dari Yuli. Yuli, Yuli. Menyanyikan. Oh, itu lagu Yuli itu. Salah itu, itu lagu Yuli. Oke. Itu Yuli ya. Dari Yuli ya. Iya, betul. Satu biji bingka nang kaplak, pai. Bingka. Kita pulang abang sirah manis semua selangkar dinding. Aku jangan ada lewat apa lawan dorong aku. Ya, kayak hai. Eh, ini rumahnya bingka, berarti. Oh, rumahnya bingka. Bismillahirrahmanirrahim. Bingka nang selangkar paidang, paidang rantak raga. 50. Murah pelecehan. Berapa? 50. 100 dah, Pak. 50. 50 bingka. Oh, mau murahnya 50. Kebanyakan ini. Bingkanya ganal untung aja. 50. 50 ribu. Sambil kita menyahut, sambil kita maidarakan sorban. Ujar panitia, wadai kada banyak malam hari ini. Iya kan? Bila lambat kada sawat. Bila lambat kada sawat, wadainya nang banyak. Ber, ber, wadai kada. 50 ribu. Ber, wadai kada. 50 ribu rupiah. Boleh, boleh, boleh. Ayo, Bu. 50 ribu rupiah, Bu. 50. Ayo lah, kasih, Bu. Nah, nang di ulun tadi duit kita tu banyak. Nah, dahulu inya ulun sedikit, setelah pian sumbangkan, ulun jadi banyak. Sudah 50 ribu. 50 ribu rupiah. Jadi bagus dia sadari ancaman Allah. Masya Allah. Ya, Tony, selamat lewat ya. Iya, sudah. 50 ribu. 50 ribu. Apa nih? Ada lilo, ada lilo, berapa? 100. Mau pasang 100. Oh, 100 lagi ya? Ayo, Pak. Ayo, Pak Haji, 10 ribu mau beli ya, Pak Haji marah, oh, si Pak Haji lagi. Iya. 100 ribu. 100 ribu. Ben, tiga apa? Ben, tiga apa? Sudah 100 ribu rupiah. 100 ribu rupiah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. 100 ribu. Ayo, lanjut, baparakan, baparakan. Ayo, baparakan, baparakan di sini. Ayo, tampulu wadai dulu. Iya, baik. Kita tahu bener, lagi juga yang bener. Rapi, bener. Rapi, boy. Bah, ini nggak sini? Ayo. Sudah 100 ribu. 100. Ayo. Ben, sedemen tikus mati makan permen, orang sugih guring di losmen, orang susah haro guring di samen. 100. 100 ribu. 100 ribu. 100 ribu bikin aja, nah, 100 ribu aja. Ini bisa gugur. Tambahkan lagi, Pak? Mama ini mati banyak 30 bijinya berarti ya. Oh, sakit ya, Bang? Iya, masya Allah. Sakit aja. Pikiran bentar, kamu. Pokoknya jangan pian ragu, jangan bimbang. Allah akan membalaskan. Jangan pian tahu, fadilat sedekah pasti banyak bawa kapal ini. Kada asal biarnya. Sudah 100. 100 ribu. 200. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. 200, Pak Haji. Dasar Haji, Pak Haji ini bus apa, Pak Haji ini? Bisa bus kapal, kan? Mauan, aku bisa juga bus walet. Bus walet sebelah. Iya. Sudah 100. Saya juga bus walet nih. Iya, betul juga. 100 ribu. 200. 200. Oh, 100. Salah, Pak Haji, lo tadi bilang 100. 100. 200. Pak Haji nanya duit apa, Pak Haji? Pak Haji, Pak Haji. Rugi, Pak Haji, bakal. Iya, Pak Haji. Nah, 100 ya, Pak. 200 ya? Masa, Pak Haji, 200? Ya, Pak Haji, Pak, mau duit, duit bedan? Gini. Ya, Pak. Gini, banyak beduit. Sudah 200. 200 ribu rupiah? Ya, tahu, Bapak. Ujar almarhum Ustadz kita, Ustadz Arifin Ilham. Ujar sidin, jaka tahu urang nang meninggal itu, nang meninggal itu, jaka tahu, jaka kawa dihidupakan satumat aja, sedetik aja. Sadetik haja dihidupakan handak bersedekah. Kanapa? Sebab ujar sidin maringankan waktu sakaratul maut, maluaskan di dalam kubur, tarang di dalam kubur sidin. Nah, pintu surga luas terbuka. Nah, pembenar kita banyak menikmati nang lain sedekah nih, luar biasa. Jadi pian jangan ragu, jangan bimbang lawan ini. Insya Allah digantikan Allah melipat ganda. Sudah. 250 ya? 200. Bila ada 300, belum, Bang. Oke. Lagu Rhoma Irama nang keluar. Belum keluar. Apa judulnya, Bang? Judulnya Beranak Dalam Kubur. Tapi itu. Sudah. 200. 200 ribu. Adakah 300? Adakah 300, sayang? Satu kali 200. Satu kali 200. Dua kali, warnanya kan banyak, nah. Ayo, soalnya kan larang. Sudah 200. Mai pakacil, pakacil kasih, nah. Yuk, sudah 200. Masih ingatkah, sayang, waktu kita pacaran? Tahatak, takubur, tacakur di higa jamban. Tawa aja. Sudah 100. Ih, 200. 200. 200 ribu rupiah. Ter, berapa, Ter? 200 ribu. Iya, iya. Satu kali. 200. Dua kali. Tiga kali. Apa tadi dua? Nah, nah, dia juga, nah. Jujur, kan? Nah, nah, dia juga, nah. Sudah 200. Satu. Dua. Tiga. Silakan, makasih. Terima kasih, Ibu-Ibu, anu, Pak Haji, yang 200, mudahan panjang umur, disehatkan badan, masuk surganya Allah, berkumpul dengan Rasulullah, harta pian banyak bertambah. Amin ya rabbal alamin. Jangan takutan, Pak Haji lah. Pokoknya Pak Haji, pian nang menyahut 200 digantikan Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali lipat, masih lagi ditambah lagi di atas kuasa Allah. Luar biasa. Iya, tadi mereka saling cari apa kita di Elma dan Elma. Dan maka satu biji bingka tumis, oh, langkar banar bingka tumis, belum belum bukan. Inggih. Manis banar, langkar bingka salah makan, ya, bismillahirrahmanirrahim. Bingka tumis kamu asal langkar, banyak meter antar mereka. Berapa? Berapa bingka? Bingka, bingka, bingka tumis lah? Bingka tumis lah? 100. 100 sebelah kiri. Berapa lain? Sudah 100 ribu. Berapa lain? Sudah 100 ribu. 100 sudah. 100. 200 binian pulang. Acil. Aja, udah kayak di sini, bus bini, berarti. Inggih. Orang dia nih, kiu, kiu. Belum lagi. Tapi lakian panas banget. Iya. Ayo, Kak. 200 binian. Udah 200 binian. Mana lakian yang 100, Pak Haji? Ayo, Pak Haji. Di binian 200, Pak Haji, pian 100 meninggal. Tapi tidak, Pak Haji. Iya. Buktikan merahmu, Pak Haji. 200 ribu ya? 200. Berapa? 500. Oh, ya Allah. Masa kecil kurang bahagia. Ngumpulin apa ini? 500. Luar biasa. Sudah 500. 500 ribu ya? Masya Allah, binian. Berapa ya? Ada, ada. Mending nggak nilai. Sudah 500. 500 ribu ya? Adakah lagi lain? Kita lelakan, nah. Lelakan dulu. Lagu apa, Kak? Lagu apa, Kak? Sudah 500. Allahumma shalli ala Muhammad. 500. 500. Satu kali. Dua kali. Tiga aja, karena terima kasih, terima kasih. Ya, sudah 500. Sudah 500. Kebijakan dua belas atarkan. Oke. Ini request ada yang maksa mata kali.